Diggoo waamaa diggoona beetote, oogesna'ona shuchet Kafi Televizhiine dabbechina'ot, hanaachich Kafi Televizhiinooche qanniti hanee na'onechaa giddeton, hanee na'on giddebeetoshna tookki yagemmota Antaneh Faqartaane, ciirooch beddaha tookki yagbon. 2016 maaree natti guudee tiqqee shirtinne kimee phiroon daammiti doyechina'o daggooche, 65.9 kisho tuneem doyechina'o dabbim kimooch beshetina'o tunoon Kafi guudee doyee yaabo ariichitem. Ebi phiroona Addi Dubbee Booqi ikkinne daqqee doyee kechi doyechi 97.5 daachoon koberiyoona guudooche ikkino tuna besheetan. Samuel Qocciti dakke sheqqoon giddemune. Shirtinne kimee doyechina'ochi guudee tiqqee phiro genjee gooroon kuxee yagito bi tuno ariichehe. Ebinam haa duri 2016 maaree natti shirtinne kimee doyechina'ochi phiro icheetooche kotti beetinon guudee doyee yaabo ariichite. Shirtinne kimee phiro icheet gooro oogetommo yagoone. Ebi phiro yagit andiree phiroote kaartoona wotta shirtinooche kotti phiro guudee daqqoona, waraafee daqqoona, phiro ichemooch kaarto kotet hinoona. Phiroon imooch hini 2016och no guudee daqqoona kotetoon ebin wotta no kotoono hakkito. Oogetommon dego ceenin kuxana'o guudee taatoocheen. Yammari guudee qoppechina'ona, dubbiyee doyee kooree kexoon dubbiyee taatoona, doyee kexoona, dojjechina'o degoona hini shirtinne kimee waraafee tiqqoon phiroon guudee daqqoona imo hakkiton. Eboommono guudee daqqoona phiroon daammit doyechina'o 13,389na'o tunemmona. Eboshiche dabbim kimooch besheet doyechina'ono guudee doyee yaabee phiree qeejee guuphi yaabechino gettitone. Phiro daammitina'o 6745 anaamo, maacho 6644. Kicoona 13,389na'o phiroon 558 doyee kexina'och phiro daammitete. Eboshiche wotta gaawe daachoon, qaami daachoon koberitina'o, gettemono 50 teppoye damba de koberitina'o anaamo 2376, maacho 1915, kicoona 4291 doyechina'o 50 teppoye damba deewutete, ebiyo 32.06 ballooche bin deewute. Eboshiche wotta hini phiro yaga yagi gooroon bi woomon teppotin yoona kotet maccoona beshetina'o anaamo 4558, maacho 4273. Kicoona 8831 doyechina'o woye 65.96 balle kishooche eboshi shabaattinne kimooch boono besheet tunoon xiishiton. Ciiroocheno guudee daqqoona beshee daachoon koberiti doyechina'ona dubbiyoono ariichitone. Hin doyechina'o boonoshi iiqqoona boonoshi unet phiroonem anonooch beete. And ebin no ceenna mona ikke maache bushe 97.75on koberiten. Ebi geto amone hin phiro boonoshin qoppiyemone immi shalligo nooch beete. Ebich godooch, ebiyo gubboona, gaabichiresh, and shirtino beshetina utna beta, hino shiyo af boon, af beeti kimooch, kupphere boono doyemmooch, ini kaardoon, ini sertifiketo gooroona bi shagemmooch, yaachin dama yammarish kotiye daamem dubbiye programo kichitono. Guttag amragooch, yaachina shartinon daami doyechina'och ariichiresh, boono beshetina'o boono besheet kimooch, wochinno tamariyeem na'o boono wochinne kimooch boono sertifiketoon daam shakkiyoona hin gutta gamdagooch doyechina'o kishooch gemone immi shalligo nooch beete. Gawaatti dubbiyooch barbaree moosho beqqem kocina'on ibariyoona xallee uchee aachi shagittinon gamichooch hunee beeto tuno gettetem. 2016 baajetee natoona Gaawi Machina Shuuppa Daari xuggeena'och dubbee taato maccoona taatecho tuniyaani kocoon ibariyoona gutte uchemmi xallee aachi gofoon boono toocoo bireete dubbee taatee daanee che daanet hanoon Betelehem Immir giddemine. Pirojektena'o 6.1 miliyoone birewoye damba tunet woxxoona gofeetina'o tuno gettetem. Waachi xuggooch gofeeti gofooch dubbiye taato 2.8 miliyoone birewon kitaamite maccootta giidoona qoodeyo ariichetem. Bare gommoona Shuuppa Daari xuggooch World Vision Ethiopia getteeti taatecho tuniyaani koco Gawaatti kitaamite programo 1.8 miliyoone birewon bi buusho gettetem. Ebi aachi gofo inde gommooche wokkito tunetooch macco gofe qiicena'on xaa'och shakkiyoona eboommono 4 kilomeetire wohooch beet oppon iyoona 1 miliyoone gijjoot shaallem giide shuunoon shuunetete gettetem. Kicoona 2.8 miliyoone birooch shaallem woxxo keya ciire diireyooch bi shagon dubbiye taate daane mooshe koore kexo ariichitem. Ebi gutte aachi gofena'o waabeet shabaattena'och diireyooch shiichee qannee shuuno toocooch bi beemo malletetem. Kafi guudo Gawaatti dubbiyoch shaddeetaatona paarti daacho tunet Yooma Oogiti xugge kociye qanno qeeci hinnoona giite. Dubbiye taate daaniye mooshoche danet haanon mirata biraan giddeemine. Kafi guudo Gawaatti dubbiyoch Yooma Oogiti xuggo koceetem. Dubbiyoch shiritte xuggeena'o kociyeemmoch daaggeeto tunemmona eb xuggo uuchinnoone gettetem. Xugge kociyeetoommoch dane yibbaaton geddit Gawaatti dubbiyen de qejjechino Doono Argaw Hayile gettitoommon Bilxiginne paarti shawaasheena'ochi wuron shiichibeet paarti tunona kitaamite macco echebe yagit echo wocho bidanemmoch tunete itonem. Macco taate gaacon danoyich wohi gommon sha'ona bimixiyon digenet paarti wochon bi'mona boono emiron birit dubbiyen de qejjechino paartich bogalleton gidditonem. Doono Argaw daakkona ihatiye shiillona aaraykke koorekechi gaacon immem kexena'on qamini gorona qannayit xugge beechina'on galletetonem. Xuggo andiro tunoommona meeti ceenibe demoyina'o beetoch macco yaabechona tookki ibaariyona ceecho qaawihe gettetem. Gawaatti dubbiye Bilxiginne paarti koorekechi wulleeno Doono Asiraat Asfaw boqodona Bilxiginne paarti macce echon ellebet paarti tunetoch macce echo biwottemmoch tunete gettitonem. Doono Asiraat daakkona Yooma Oogiti xugge macco paartina tookki ibaariyona Tophiye bidiccemmoch giibet qiicce daggoch goye shuunona gaminona xuretinona gawaatibe maayi bushaaritinon boono xiishiyemmocho echetonem. Yooma Oogiti xuggoch beet beeyecho hallee gaannon bariyona ikonomi gaacoch shaddibe yeeyona yeeyittinon dicoch konjo geddi shuuno qaawihe gettetem. Xuggo indittinona bi archebeet gatte angiyon daakka barbare yeeyena'ona michaafena'on uumiyo qaawimmo tuno mallatete getona haanon Gawaatti dubbiye taate daaniye mooshe koore kexo kichitam. Kafi Mocere paarti daggi koomite yaabechina'och dubbiyona kateme qeejje shuune gawaatiyechina'och ebichoommoon dabbe koomite yaabechina'och harichiyona boyye xoobon Boongi katemocha gedditam. Eb xoobocheno paartina gawaatet indinde shuune gawaate ripoorto giddeta qoppo giito tuno gettete. Hanon qannayto Habtaamu Wolde Sillaasino. Kafi Mocere paarti daggi komite yaabechina'o dubbiyona kateme geejje shuune gawaatiyechina'ona dabbe komite yaabechina'o harchiyona boyye xoobo boje shiillocha giito tunemmona harchiyon immemina'och harchiyo icheto dittinona paarti ami ami shaahe shuriyon andi bedda dabbibe waate daachittinoche ame daqqoochi beete immona boommono hini paarti 2011 maare natoche kotti andi bedda ame mooshena'on gawaatite waammocho amon gawaatiya beddiye immona bare bare mooshena'o toommoch goge boyye xoobo giite. No adduna tokki yago geddete Kafi Mocere paarti le pirezidaanteno Doono Wondimu Wodimo yeeri abechina'och icheti harchiyon ciinnimmono dabbimmono ishichitone. No paartichi mawaqirooch silxanoon timirtoonni maani no beeto. No paarti wotta Kafi maccoch amo gaata, wotta amocheti, amoch bedda hana bibeddito gaata, wotta bineedhati alaamo amo gaata, bulleena'och tunem silxanoon waradoch bet ammeraro kaachet ammeraroch silxanoona wuyyitoon gaddaani no beeto. Kafi Mocere paarti andi beddaha ame daachoon kooberite andi beddaha beeti gabaateena'oche immono shalligoono tiijjitone. Kafi Mocere paarti mejemmera bitito Itophiya raggoch bet dimokiraasi sir'aatoona, mangiste sir'aatoona yeshetoona besheti ara shimitte huma yiidhiye, shimitte balli yiidhene amete murto jemmari ina no taato shaceto hach wotte ina Kafecho bi taatona qeyyar yaanno. Ebitu no goroch bin bi maccon qeejjoch bi maccoch tirfe deewoche bineedheto. Bi maccoch waamo tunoch, aafo tunoch, qaaro tunooche paarti needhato. Kafi Mocere paarti gato cikki koniya giishote gata needhat paarti toonone. Koniya giishote, ta koniya giishote gata qinato needhato toonone. Kafi Mocere paarti gato maccoch shigotine, maccoch shigona, macco qaarona needhat paartine. Beshet taate raggoch zawdawi aggazazo beete, wotaderawi aggazazo beete, shige dimokiraasi aggazazo beshete. Andi wotta qejji bet, wokto deewit partiyo bete. Ebti raggoch maccochi xiqimon, maccochi gaacon katattaleye bet kellena'on tokki dokkoch, tatona tokki ina tikikkile dimokiraasi sir'ato neechoch qiicebet partine. No maccoch tommoch bet amomi cuqqono, amomi caano, amomi gifo begeti gata, aron tokki no macco tommoche ketti ina no maccoch kalelos ne ibomoche, shunoche in partine deto. Abeeti partiyona be qiicciya bedo goge showe umiyoche tunabane. Geejjibet partina be ibede yesho itteshich amoni shaahiye mimo shoono Kafi Televizhino tijja le pirezidaanteno bet yeshono dabbimo itone. Andi wotta hin wati lewxo qallalo no wati lewxo toonon. Qiicciya no cikki kishoch deewi gata ishet moyo toonone. Beshet no maneena'o, no oogeena'o, no niheena'o qiicce dihi ibiti beena e wor bedetete. Boono damono ki'itina'o beetete, qitino itina'o beetete. Boono silxanocho yoohetina'o beetete, boono shigono allitina'o beetete geton. Ebine rekkere i hanach hin andi no zonoch goge mikkire gedo beete. Ashire partin ikkoch icci beeto beete. Andi kilile darajona bet shuuneena'o gondiyaachete. Taato gallateemmo shuuno shuunee beete. Bi hakkimmo wotton shuunee beete. Bi hakkimmo wotton bi shuunee beete korosh wota tookka no maccooch, gaacooch, gaaceemooch no taatoona tookka beeton. Chuun daamitina'o daggooche Shiishindi dubbiye, Kafi Moceree Paarti jechino dubbiye rakkoona, Kafi Moceree Paarti mun gabaati beete, immi shalligoono tiijeno dabbimmoono malleete toone. Anachilla no doyit xoobo woddone, dassibe xoobone, Kafi koonaati tunoon arichiyooch, no gelloon ceekkiyooch, bare killiloochomon, bare worafoochomon, koonoo la taato no tunoon arichiyooch. Barooda ne beeti, gaachoon gaachooch. Wodde mooyon beeti, yaabechino tookkireesh shuunooch. Ye no kicheto, no yaabecheto bungunani. Ittoshi paartiwaane amo kuye, mi shalligoono tiijaano beshiyaanone. Achilla Kafi Moceree Paartin, koniyo la Kafecho tuneto. Bekkon atittino ariye bi dabbemooch, bi daggemooch. Iibeetonane no iibbaate beech la bodich dire yoni ikke ikke paartich no gibe gaata, haa iyoon yeshireesh. Konoono tookk mashaamereesh. No yaabemooch tookka ani no eche beeche do. Kafi Moceree Paarti le presidenteno doono Wondimmu Wodimmo eri. Dabbiyoono boocho beshitone. Kafechi macco Kafi Moceree Paarti bi paarti bi tunoon ari'i, bi lo dabbo, daggaafo, dego bi qaawi heegeton. Amo geti gaata, bare akkaabooch beeti, bare paarti, bare maccena'on ariyon, Oromoon, Amaaroon, Tigroon, Sidaamoona, Itoophiyooch beeti, Itoophiya raggooch beeti, shiishena'o, boono paartechi, paarti neechiti shiishena'o, boono gaachee beeti gaacoon Kafecho arihe. Boono maccooch, boono paarti needhe yibbaatemmoona, boono needhe karakkaremmoona, Kafechooch needhe karakkaremmo aalla. Woch hiyoonone, bi qeyibe echeto. Ebi tuneti qoodooch, amo geti gaata, tookki fo karakkaremmi biichi paarti bee geti gaata, biichi dirijito bee geti gaata, Kafecho kibiroonone danne heegeton. Hagaraawe mangistooch, hagaraawe taatooch, shigo bi chooti geti gaata, aboomi federaale mangisti madrakooch, Kafecho shigooti yaanone. Indoom taatazabaa beeto, ikkikke maastaawaqoochona, akkaabooch beeti maastaawaqooch huni beeti naggaadeno inkwaan, Kafecho bi shigoon, ceegoon giire ne boono beeton. Hinich Bongi beeta, hinich Kafi beeta, desh Miizanin beshe ceggeete. Ebina, gommon bekkiyooch. Miizan katto hinne yeete Jimmechi no, Jimma beeti no. Kafini beeti na Bongi beeta. No kello waano shiichi beeto Kafine. Bongine. Bongi beeta Miizanin ceggeete, Teeppin ceggeete. Amooche boono ciiche beeto, boono giire beetommona. No shigoono oogiyaachon, no shigoono kabbariyaachon. Hiniche shii jaammi aricho dane itina. Ariche itina. Akke eene chommona. Ta bare shooche ta shiijeto. Arooch bee huwani bare shooyaa shoo taane ii. Boono gello boono nookke beeti no beeti qoodooch. Ebeebo mooyina'on taacho, ebeebo mooyina'on siraato yechiyo no maccooch bi gabbaye beeti qoodooch, paarti sheenooch needhaye. Hini macco bi mabitoon bi kabbariyem hinnoon beshiyooch hin aggaaxamoona getto egetona. Showe tookki boyye komishinooch gurmaashina'o qoodiyecho tunoona boono qoodiye heenoon keyo qaawummo tunoon Kafi Guudo Addi dubbiye ikkikke gurmaashina'o gettiteete. Tophiyech bekkee beet barbare iriteena'on echiyoona biishooch showe tookki boyye komishino neexe'i shuunooch bi gimo shalligehe, haano Taamiraat Hayilichone. Immooshe toommooch boono shalligoon qoodit gurmaashena'o daggooche Fiqire Sillaase Aggonaafir, Bereket Baahirina Asqereheny Baahiri showe tookki boyye komishinooch gurmaashena'o kupphe qoodiyecho tunoona boono heenoon kechemmoch echeteete. Tophiyeen gallaame hinnoona dabbiyooch ubbichi qoodo qaawummo tunoono biriteete. Dabbit diggittinoon xiishiyoona ikkittinoon kupphiyooch giibeet qiiccoyich gurmaashena'o wullittinoon kechemmocho shalligichiteete. Boyyo daqqi daqqoona desh kocooch shagire tooccemmo tune gaata bekket iriteena'o biisha showe tookki ikkittinoona diggittino xiisheemmone ii boono gibeneto tunoono gettiteete. Gurmaashena'o showe uumiyooch boono iiqqo oogeto tunetooch showe tookki boyye komishinooch qoodeyoona gallaame shuuraaroon boono geddemmocho gettiteete. Showe daqqoona ubbe ibaariye gattooch beet showaashena'on qoodit hinnoona ajande bariye shuuno kuphiita dabbi beeto tuno shalligehe. Shiishinti Konistiraakshinoona Industiriyaale Kolleejo 2017 Maareenatti yaamoon toocooch bi shaggeemmoch moosho beggim kuxina ochi daggoona dabbo geemmoch ceegon beshite. Kolleejo bi yechit koceet yaamoon timo tunoona koonjoon immi shuunemmo bi tunoon arichite, ando haano Habtaamu Wolde Sillaasichone. Kolleejo kitaamite gaannon teppiita gofeetona andoo kitaamite maccooch gaacoo immiibeetootinooni biriyoona kolleejo bi kottitooche and beddaha jiibe bi yagooni biritingte wulleena'o bi besheeddaachoon boono kobereemo choortootuneebe waati moosheena'ono malleteteete. Andi kike moyno noo irti beetino beete bejete shappoona wotta noo iqqoona no hammetanona no kemereno ceechamooch bejete shappoonooch beete wotta waa beeti bejetoona giishechoone giishecho tuneeti qoodhoche ebin ceechoochoche ooge iiqqe shappoono beeti qoodhochoche ebin ciinnim kuxo noon bi deggimmo gaata nogonno bi tune gaata ich dubbiyo tuneba zoonooch beeti zuniya kuxina'o tune beeta ciinnim kuxina'o boonooch deggimmo gaata aaf icho akke ebine yan bejete ertoone, ooge ertoonooch. Kolleejo bi maachi gamiyoon uumiyooye beshita uumiyoona shaddiyemmi kaatteetoommooch goonjoimmi shuune beemmoni tijjiti ibaariyechina'o gooye uumiyoona daacho boono koberiibe womono malleteteete. Baddati bado ikke kaallo baatotono. Men bi daqi daqona beet ammer yaabechina'o. Ciinni beeta. Aaf indom hini dubbiyooch beeti hinin tookki yaabi beeti kuxina'o indom hin woraafochone imma saabo beemna yaaboche waati mamriyoche waata sheno toonone xoobon zagajjaabe qannayawo beetana batti xiishi xiishi asho waa'ina shuunooch gi'i illata kexone tookki shuunebe imdare yooxi an beddeto. Anno beddemmona yeer boonoshich imba. Bordo tune taana an guddi ciino jammarte. Mikire gexoon gubinyito gedo jammarte. Halla amon boono shuune beto godi jammarte. Dojjo baachi toonone and hini ixo wotta gaawe dilo amone waato hin gibirne masmerooch bi giit birota tikkilone gitadamem. Tikkil ixazo. Hin akkababe xeggon xephotuneeta mijji shiijjoona, goyoona getena shiicha woccanno geeta. Ebich nogonnooch tunem kudine obon tunemmo gaata ebiye becho lammawoke ebin lammawoche wotta elle booto allo am booton gabin bootono ichemmo gaata indilla hini addise finote kaartoona gibrinne zarfo nani gibrinne zarfo geta anno jammarto beetone geton zoning እና differentiation ልየታ ተብሎ ሁለት ዲፓርትመንት ነው የተከፈተው። Guttamm hone hin shiijoona sabilo negetone crop production እና animal production and bich gabin bootono qaabi ansarto maasa'och ቶሎ እንኳን toonm booto nooch aallone. Xiqqee uumi harichoona boono imiriibe womon biriti kolleeje doyechina'o tunebaani ceenni bede mooyina'ono malletiyaano beshaacheete. Doyon ta doyaabeto, ta shunna qanta ta doyaabeto. Kolleeju noon bi dojito gaawuchine. Yaa'una saatono doyinnoone, gaawat dojjenihono beennoone gaawchi gaawat iqqoona no doyito, hayilon das mito, das toonan imriqqanno tamaarito no doyibeet doyona. Doyaabet doyooch nooni gaawchi tamarkibeet no'one, maaddo womko gaawchi ceegi tamarki bombetana andi quppe gaawe daachone tarebaabeto. Ebistommooch wutta ceen bede moyino beete. Kolleejo tache moyone, ikkikkaaboni maabraate irtoona. Puune malleeqechooch gabitona kitaamite macco bi kitaamitooch beeti gaannon kaamoona harcho daame bi gaachemmooch taato yami neechito tunooni biriti kolleeje diineno doono Taakkele Keemeti kolleeje gaacooni bari ariyo qaawommo tunoono gettitone. Hini doybet busheno kayresh taato nabi gaxxariya mootuno gabiyeete. Taatoton battibat tekiniikona are qoppe kolleejo bire xaabe gaata. Nooch worqaton doyto giriyaanoni kishona shunare, kucire, maacire, biraton michire, nu shune tomo heche masho alla, shuno mallo echa masho, shune mallo echa ten battat bine xaabe to. Dabbiyono kolleeje diineno doono Taakkile Keemeti, kitaamitoona dubbiyeenocho boocho beshitone. Kolleejo gaacha betina'o canni dubbiyo, Bixxi dubbiyo, Shiishonde dubbiyo, Shiishonde katame qejjona, Waachi katame qejjona uucheena'one. Ebi boono kexooch, boonke chiraggooch beeti doye kexon, boono busho waare gaachemooch, ebi dubbiyeno doyechooch boon beet betochana, nihocho, bindecho tinaba, doyen buchocho tinaba. Hinich boonooch ginizaabe gaddena, hini waare boono doyemmo tuniyo. Woni shappano boyenooch, ando doyemmo boono busho tinoto qoodooch. Doye kere gaachommo boono tinoto qoodooch. Eboshi boonooch beeto, boonooch beetona. Noocho negetire, boono sekterooch boono gabi beeti gaboomon, hiniyo ikka sektero negetire, boono beeta qoomoomona, hin kolleejooch deggiqqi boono busho gaa qoppacho, shuunoona gaa qoyacho kechemmooch, bigi kishoona bi shuunoona, geecito, keere biino geecemmo, shaawono geecemmo, indenihono geecemmo geemmooch, boono qalli qalloona, deewo gedo qaawihe. Xalle dubbiyooch 2017 doye goore doyechina'ochi koberiye shuuno kottete. Shobeni ikkinne daqqe doye kexooch gawaateeti koberiyoon kottiitina'o dubbiye inde qeejjechino doono Attirse Shataachina barbare shuune kuchi wulleena'one. Doyechina'ochi koberiyo yechet yamoona bi gawaatiyemmoch tuneba doya dojje shuuno yechet hama dabboona gawaatiyemmoch doye shuune yaabechina'ona shiitina'o boono qoodon kechemmocho dubbe inde qeejjechino shalligichitone. Doyechina'on koberiye shuuno dubbiyooch batti batti daqqooch tiijji 12n ekimooch beddaha dubbiyooch danemmi bulle doye kexoochiye bi kotteto. Ando tamachi haanina'o noo beshemmona. Hizbolli qitit bi etti edde hajjechinoch nichon wochoch Israele toommoch misaeloona ooget miixon shakkiye toommoch bi beemo gettetem. Ebi miixoona yechet mooshe toommoch Israele kaabinena'o injoch boono gimon Israele gujje ministereno Benyamin Netanyahu koore kexo archite. Al Ayniche bi danet qihon Samuel qoccit giddeemo. التحية لكل أحبتنا من كل فصائل المقاومة في فلسطين. Hizbolli wottadare azazhona Hamas poletike yaabecho qitoona bootonyona daggi aabike yeshowoch aafichoye beshem keqqo hallete. Ebiche tiimona Israele kaabinena'o ebi mooshoch wochon immoch ihaatiyoch boono beet gooroch ballon haddemmo rokkettoona diroonon Hizbolli xuuppiyoniye Iranina degebeet Hamasi archito. Hizbolli 320 rokketton Israel toommoch xuuppiyona 12 wottadare mishigena'on bi miixone xiisheto. Ebi miixon dabbiyona Israele kaabinena'o ihaatiyoch boono gimon Benyamin Netanyahu beero archite. Israele mekelakeya ministereno Yo'av Galanti Israele birigittinon quyoch ubbe mooyonona gawaatiyemmine iitone. Galanti bo immit biriyoona showashena'on miixoche quyoch Libaanosin miixoch qiicca beeton nokshoch beet mooyo bullin gaacoch yechiyoch shuuna beetone iitone. Wodde Israele koyechina'o qaabi Libaanos waan konjo geddibeetina'o boono tuneta ebi koyechina'o keqqo beet kitaamitoch miixon shakkiyoch qannitina'o tunon Israele koye biriyo immechino malletetone. حزب الله نداؤنا. Ispoorti haano noo beshemmona. Switzerland showoch gawaateeti Luzan Diamond League 1500 meetire maachana'ochi wocona ebomoono 3000 anaamina'ochi Tophiyoona Tophiye atleetina'o beshe malloon danetete. Atleet Derribe Woltej shartooba Luzanich Diamond League 3000 mesanakile wocona xaa'och andire rikerdon koberiyoona bi besho archehe. Shaahenona 3000 meetire anaamina'ochi wocona Berihu Argawi guttinno Lemmecha Girm wotta keejjino tune tooccite. Bare Tophiyoona Argentina Buenos Aires gawaateet anaamina'ochi qachi maaraatoone Tophiyoona atleet Garba Dibaab ikkinno tune tooccite. Atleeto 21 kilometron 1 saata 26 sekondon gimonane beshoch bi hakkito. Oogetina'ona shiichet Kafi Televizhiine dabbechina'ot hanaachich Kafi Televizhiinoche qannet haanina'o itoosh dabbiibe yagetina'on shaayete haanina'on giddaabe itooshna tookka yago geddetota Antene Fiqaad taane echeno ade qannayina'ona tookki gallame yago diggo.